Lès stauves dèssus lès cinses dès Bèljes. Lès stauves èstin' placîyes sèparéyes dèdins on rond ou bin on square dèssus lès cinses. Li ran dès pourchas, li polî dès poyes èt li pen po lès bèrbis èt lès gades. Lès vatches èt lès tch'vaus èstin' sèparés dèdins li stall. On costé po lès vatches èt l'ôte costé po lès tch'vaus. Li mitan dè li stauve èsteut chèrvu po passer avou lès wagons dè foûr, po èsse diskèrdjî dèssus l' deûzyinme plantchî èt po nètyî l'ansène hôrs dè li stauve. Lès-ostèyes èt lès-arnès èstin' tènus dèdins li stauve. Lès familes dès Bèljes purdin' sogne dè leûs bièsses. I dèpindin' dèssus zèles po mougnî, travayî li têre èt aler èt v'nu. Li stauve èst chèrvu po fé dès-ôtes-ovradjes, po î fé dès coûrs, fé dès bèrdôs po lès twèts èt tèchî dès nèts po-z-aler pèchî dèssus lès glaces.